اے اس علاقے گرائیں نی مین روڈ ہے، جیہڑی اس ویلے منگلا ڈیم نے پانیاں وچ ڈبی ہوئی ہے۔ پارلی سائیڈ ساں وی روڈ نظر آئی رہی ہوسی ہے، رارلی سائیڈ ساں وی نظر آئی رہی ہوسی ہے۔ سینٹر وچ جس طرح کہ منگلا ڈیم نا پانی نظر آئی رہیا ہوسی ہے، جس اس روڈ کی بالکل بلاک کیتا ہے، نہ عوام ادھروں ادھر اچھی سکنی تے نہ ادھروں ادھر جائی سکنی۔ محلہ تاج پوری، کتنے گھر اس نے؟ کوئی 15، 16 ہوسن۔ تے اساں چیک کرنا ہے کہ اس نے بالکل سائیڈاں پانی لگا ہے اجے وی۔ باقی او اپر اساں نشانیاں نظر آئی رہیاں، اتھا تکر پانی ہونا سی ہے۔ جدوں ڈیم لگنا تے کیا صورت حال ہونی ہے؟ پورا یہ بند ہو جانا، وہ اوپر ہے جی۔ اچھا۔ تکھے ہن نشان لگے ہوئے۔ ہاں ہاں۔ تے پورا یہ بند ہو جانا رستہ۔ لوگ بہت ٹینشن پریشانی وچ ہے۔ السلام علیکم اینڈ گڈ مارننگ۔ ساں نی خدمت ایک اور برانڈ نیو ولاگ کنی تے حاضر ہویا۔ امید کرنا سو سارے ٹھیک ٹھاک ہوسو، جتھا بھی ہوسو اپنی زندگی اچھے طریقے نال گزارنے ہوسو۔ اتھے اساں کی پانی نا بہت ہی بڑا ذخیرہ نظر آئی رہیا ہوسی ہے، اس سرے کنی تا او آخری سرے تک ہر طرف پانی ہی پانی نظر آئی رہیا ہوسی تساں کی۔ تے اتھوں تساں پتہ لگی گیا ہوسی ہے کہ اج میں کتھے موجود ہاں۔ اس ویلے میں موجود ہاں جی منگلا ڈیم نے کنارے۔ السلام علیکم۔ آپوں ہی اے کم کرنے ہیں، تساں اساں پر آزمائی جانے پئے ہو۔ ظاہر ہے، سوئی نہ کیچ کرساں، کسی کرساں۔ کیا ناں ہے پاپے نا؟ میں ملاقات بار کرتا تھا پاپے نال۔ ملاقات ہوئے گی نا؟ نہ دسنے بارے ہوڑی۔ اور سناؤ، سب ٹھیک ہے نا؟ واہ۔ کم کاج پر گئے سو؟ ہاں، بس، کدوں لگائی تھی؟ کم میں بڑا گیا نا، روڈ تے لے۔ میں دیکھیا نا، سامان سارا، میں پاپا کم کاج کرنے۔ اللہ نا شکر، سب سوسے ٹھیک ہے نا؟ پانی لہی رہیا ہے؟ ہاں، لہی رہیا ہے۔ بڑی سپیڈ نال لہی رہیا۔ لیٹ کافی ہوئے، لیکن ویسے ہی۔ کی کنکشن کر رہی جیسا؟ امید کونی۔ ہاں۔ چلو، اللہ بہتر کرسی ہے۔ جیسا کہ تساں بایا کہ اس ویلے اساں موجود ہاں جی منگلا ڈیم نے کنارے۔ پچھے جو اساں ویڈیو لانے سا کہ منگلا ڈیم چڑھی رہیا، تاں ہن ساڑیاں دعاواں نال منگلا ڈیم لہنا شروع ہوئی گیا۔ اتھے جتنی عوام رہنی نا، او ایہی دعا کرنی سی کہ اے ڈیم لہے تے اساں راہاں کنکاں۔ جنوں منگلا ڈیم جیہڑا لہی رہیا نا، او بڑا لیٹ لہی رہیا۔ اے جیہڑیاں اپنیاں باڑیاں آئیاں نا، انہاں وچ تاں کنک رڑھی جاسی ہے، پر اس توں اگے جیہڑیاں باڑیاں آئیاں نا، اتھے حالات اساں کی خراب لگنے ہیں۔ کیونکہ ہن دیہاڑے کلوز ہونے جانے، ظاہر ہے کنکاں نا سیزن ہونا، اگر اس سیزن وچ کنکاں نہ رڑھن، بعد وچ اساں جتنی مرضی راہی رہونا، فیر کنک ہونی نہیں ہے۔ ہاں، چیک کری ہوسی ہے کہ بچے دو اتھا لگے مچھیاں پوڑی رہے، اک تہ پانی نے اندر بڑیا، دوسرا باہر کھلتا کہ مچھی نکلے، تہ فیر اساں چلا جانا گھر۔ پر گھر اس ویلے جاسن جس ویلے مچھی لگسی، اگر مچھی لگسی نہ تو پھر گھر کتھوں جاسن؟ پھر بیسن اتھے ہی، او وی اتھے ہی تے میں وی اتھے ہی۔ اس ویلے میں موجود ہاں رائے پور نے مقام پر۔ اے پار اساں کی ڈیرہ نظر آئی رہیا ہوسی، اے منگلا ڈیم نے پانی نے اندر سی، ہن نکلتا ہے باہر۔ پانی اس ویلے لہی چکیا 10 تو 15 فٹ۔ اس نی دیواراں اساں کی او لین نظر آئی رہی ہوسی، اتھا تکر گیا سی منگلا ڈیم نا پانی۔ تا اندر ہی تقریباً 2 سے 3 فٹ پانی گیا سی، ظاہر ہے اے ڈیرہ اس ویلے ہویا سی بند۔ تا ہن تساں کی اتھے نظر آئی رہیاں ہوسن منجاں۔ منگلا ڈیم نا پانی لہنے ساتھ ہی اتھے ہن رونقاں شروع ہوئی گئیاں۔ عوام جیہڑی اتھوں گئی سی اجڑی، تا او آئی رہی ہے واپس۔ اے باقی اگے اساں کی رائے پور بازار نظر آئی رہیا ہوسی، جیہڑا اس کوٹھی نے پچھے آ۔ اگے اساں کی اپڈیٹ دتی سی منگلا ڈیم چڑھنے نی، تا اج اساں کی اپڈیٹ دیساں منگلا ڈیم لہنے نی۔ ڈیمے تے منجاں موجاں کرنیاں نا۔ اے ہن چری تے نہائی تے جائی رہیاں گھراں نی طرف۔ کیونکہ باڑیاں آلے میوے تے انہاں کھائی کندے، ہن گھر جائی تے خشک میوہ جات وی کھاسن، ظاہر ہے سردیاں لگیاں اچھیاں، خشک میوے جات نہ کھاؤ تے سواد نہیں اچھنا۔ اس گرائیں نی پوری روڈ اجا وی منگلا ڈیم نے پانیاں نے اندر ہے، تے پہلوں تے اے روڈ تے بالکل دسنی ہی کون سی نا کہ اتھا روڈ ہے وی ہے یا کونی۔ پاپے ہوراں منجاں چھوڑیاں ہویاں پانیاں وچ، انہاں نیاں منجاں تے گئیاں ہن پانیاں وچ ترنے واسطے، نہانے واسطے۔ پتہ لگا پاپے ہوراں نی کوئی مچھی لگی یا نیچے۔ پاپا، مچھی لگی ہے؟ کوئی مچھی لگی؟ کیا وجہ، مچھی نسی گئی کیا ہے؟ ہاں؟ مچھی نسی گئی کیا ہے؟ اے ماڑے ڈرے نال نٹھی یا پہلی نسی گئی سی؟ پاپے نا ناں کیا ہے؟ لطیف ہے۔ لطیف کیا کرنا ہے؟ یہ مزدوری کرنے ہیں۔ کیسی مزدوری؟ یہ مستریاں والے۔ اج لائی نے کونی؟ ہاں، لائی ہے۔ جلدی چھٹی ہوئی گئی؟ جی؟ جلدی چھٹی ہوئی گئی اج؟ اج تھوڑا کم سی۔ اج تھوڑا کم سی؟ جی۔ فیر دیہاڑ بھی ادھی لبھسی؟ جی۔ یا پوری لبھسی ہے؟ ادھی۔ ادھی؟ تے پارلے گاں چ ہونے ہو؟ جی۔ کیا ناں ہے اس نا؟ محلہ تاج پوری۔ محلہ تاج پوری۔ کتنے گھر اس نے کوئی؟ اتھے 15، 16۔ 15، 16 ہوسن تے اساں چیک کرنا ہے کہ اس نے بالکل سائیڈاں پانی لگا ہے اجے وی۔ باقی او اپر اساں نشانیاں نظر آئی رہیاں، اتھا تکر پانی ہونا سی ہے۔ جدوں ڈیم لگنا تے کیا صورت حال ہونی ہے؟ جی؟ راستہ بند ہو جانا کیا؟ پورا یہ بند ہو جانا، وہ اوپر ہے جی۔ اچھا۔ او نشان لگے ہوئے۔ ہاں ہاں۔ تے پورا یہ بند ہو جانا راستہ۔ تو عوام پھر کس سائیڈ نی جانی ہے؟ جی؟ عوام کس سائیڈ؟ بند ہونا ہے تے ادھروں تے نہیں، اپر اپر رستہ ہے۔ اچھا، اپر روڈ ہے؟ ہاں ہاں۔ ٹھیک ہوئی گیا۔ کہ مچھی شچھی لگنی کونی؟ ہاں، کونی، گھٹ ودھ ہے۔ جسا ڈیم چڑھنا سی اس ویلے؟ جے؟ جسا ڈیم چڑھنا سی اس ویلے؟ اس ویلے لگنی یا گھٹ ودھ دی۔ زیادہ کیا لگنا؟ ہاں؟ زیادہ کیا؟ ملی یا ٹینگرا۔ ٹینگرا، ٹینگرا عوام پسند نہیں کرنی زیادہ۔ جے؟ ٹینگرا؟ پسند کرنے ہاں۔ ہاں ہاں۔ آنے عوام نی خدمت وی کرنے ہو کہ بندہ آئے جاندا، اسی وی پوڑی دینے ہو۔ جے۔ ہن میں آیا تے کیا دیسو اج؟ ہن لگا ہی کچھ نی، کیا دیاں۔ آنے گھر تساں رکھیاں ہونیاں تاں بندیاں نی خدمت کرنے ہو تے۔ او تاں گھر رکھیاں نے۔ لگے آ بیٹھے، کونی لگے۔ انہاں نے کوئی منجھاں کھولیاں ہوسن، او گیاں پار چرا کرنے سا۔ ظاہر ہے اے پانی چڑھیا سی تے اتھا چرا سارا تاں سکا ہویا۔ اے ہن ساری دلدل اتھا بنتی وی آ۔ اے کوئی مہینہ ڈیڑھ لگسی آ تاں پھر سکسی آ۔ تاں روڈ وی انہاں نی بند ہوئی آ، اس نے وچ وی پانی کھلتا ہویا جا 203 فٹ۔ اے ہفتہ 10 دیہاڑی لئی جاسن، پھر پانی لسی آ تاں پھر پاپا ہور اپنی شاہ زور آنسن، ٹرک آنسن، تاں چرا ایسی آ انہاں نا پنجاب سوں اپنے مال ڈنگا ہی بس ہے نا۔ او روڈ تاں بند ہے ہی ہے۔ اے روڈ وی بند ہے، جیڑھی اپر جانی ہے گھراں وچ، تاں پاپے ہور اتھے لائی وی ہے کنڈی۔ لگی مچھی؟ لگی جاسی؟ حالات کوئی نظر اچھنے کونی۔ میں وی چلو تکاں پاپا مچھی کسا لانے۔ پر پاپا آپ پریشان ہے تاں اساں کی کیا دیسن ہے۔ میں نہ کڈو ہے کوئی 1.5 کلو، 2 کلو، 3 کلو، تاکہ ہانڈی وی بنا، کھان تاں سواد وی اچھا ہے۔ کیڑے ویلے نے لگے وے ہو؟ ہاں، ہنے آیا۔ ہنے آئے ہو؟ سویلا لایا کرو آنے، سویلا زیادہ مچھی لگنی۔ سویلا زیادہ لگنی، شامی لگنی؟ کوئی معلومات نہیں۔ ماڑے خیال پہلی واری آئے ہو سویں۔ اے روٹی اپنے کھانے سے آندی ہے یا مچھیاں نے واسطے؟ مچھیاں واسطے، انہاں واسطے میں انہاں آندا ہے جی، اور آٹا شاٹا وی تے چاول شاول وی آندے انہاں واسطے۔ بس کمی بوٹیاں نی ہے، او وی لونے ہووے تاں لبھی جان تے اساں اپنا گزارا تے کرانا۔ اے اس علاقے گرائیں نی مین روڈ ہے، جیڑھی اس ویلے منگلا ڈیم نے پانیاں وچ ڈبی وی ہے۔ پارلی سائیڈ ساں وی روڈ نظر آئی رہی ہوسی ہے، رارلی سائیڈ ساں وی نظر آئی رہی ہوسی ہے۔ سینٹر وچ تساں کی منگلا ڈیم نا پانی نظر آئی رہیا ہوسی ہے، جس اس روڈ کی بالکل بلاک کیتا ہے، نہ عوام ادھروں ادھر اچھی سکنی تے نہ ادھروں ادھر جائی سکنی۔ عوام کی کرنی پینی پئی ہے بڑی پریشانی نا سامنا۔ ظاہر ہے ہن اے منگلا ڈیم نا پانی لسی ہے تاں اس تو بعد عوام رار پار جائی سکنی ہے۔ اگر اے پانی لئی وی جانا تاں مہینہ اے سوچو وی نہ کہ اتھا عوام اچھی تے جائی سکنی ہے۔ اے ہفتہ 5 دیہاڑے ہوئی گئے پانی لیتھیاں، تاں اجا وی اتھا تلکن چوک ہی ہے۔ عوام اگر اتھا وچ جائے نا تاں گوڈیاں تکر عوام اس دلدل نے اندر ہوسی ہے۔ نہ صرف اتھا اے صورت حال ہے، او اپنیاں باڑیاں چ اے صورت حال سیم ٹو سیم اسے طرح ہی ہے۔ خان کیا باں، اتھا میں آیا ساں مچھی گھننے واسطے، میں پاپا کی مچھی شچھی دیساں، دینے آئی کونی ہے، دینے نہیں نا۔ السلام علیکم۔ آنے سویلا پوڑی کھڑی ہے۔ وعلیکم السلام۔ اور سناؤ، سے ٹھیک ہے؟ شکر الحمدللہ، ٹھیک ہو نا؟ کیا نام ہے پاپے نا؟ ماڑا جی؟ ہاں ہاں۔ ماڑا نام روزی خان جی۔ روزی خان۔ جی۔ پر اتھا روزی انہاں نی لگنی پئی کونی بس تے۔ تو کون سارا روزی نے تلاش وچ ہے جی۔ تو کون سا آیا تے انہاں کی روزی لبسی ہے۔ میں پوری روزی ہے تے لوک کی روزی نے تلاش وچ ہے جی، تے میں کیا دس سکنا جی۔ تے پاپا کتھے گیا سی؟ تے میں گیا سا ادھر مسجد نماز پڑھا تے اے پاپے ہور کی تکیا تے میں بنا چلو میں سیر کرا تھوڑا جہا۔ سب کتھے رہنے ہو؟ اے پر رہنا جی۔ اچھا، پلے گرائیں چ رہنے ہو؟ جی۔ موڑا شیر شاہ؟ جی۔ تے ہن آئے ہو مچھی پوڑنے سا یا تکنے سا آئے ہو؟ ویسے بس تکنے سا آئے جی، مچھی کیا پوڑساں جی۔ کہنے کتنا لہی گیا پانی منگلا ڈیم نا؟ پانی ماشاءاللہ بہت کافی سارا لہی گیا، لیکن لوک بہت پریشان ہیں کیونکہ لوک آخنے نے کہ پانی اپر کھلی گیا تے کنکاں نا زمیندارا تھوڑا مشکل ہوئی گیا، لوک بہت ٹینشن پریشانی وچ ہیں۔ ذرا اے سارا علاقہ اگے کنکاں والا سی ہے۔ جی بالکل۔ تساں کوئی راہنے ہونے کونی؟ اساں وی راہنے ساں، کافی دور ہے، لیکن اساں اپو ٹینشن پیا سا کہ چلو پانی لتھا تے ٹھیک ہے، راہی ہوڑساں، جے نہ پانی لتھا تے فیر مسئلہ ہے ساڑے واسطے وی۔ پانی تو لہنا پیا ہے، جے کوئی دو سو چار باڑیاں باہر نکلتیاں تو او ہالی مہینہ لئی جاسی سکنے کی۔ پانی لتھا تھوڑا ہے، لیکن ٹائم تھوڑا رہنا رائے واسطے، تقریباً 2 اک مہینے رہنے رائے واسطے، لیکن پانی مین مہینہ تے ایہہ ہے نا؟ جی۔ نومبر نا۔ جی بالکل۔ دسمبر تے ادھیاں ادھیاں کنکاں ہوئیاں ہونیاں، سٹے نکلتے ہونے اس ویلے۔ جی۔ کیا روزگار ہے؟ اے حساب کتاب کم شم لبھنے کو، لوک ٹینشن پریشانی چ ہے، وہی زمینداری ہے، سب لوک انتظار کرنے سن کہ چلو زمیندارا کری ہوڑساں تو اور بہت کنک رائی ہوڑساں، لیکن پانی وی کرے گیا، باقی زمیندارا تساں کی پتہ ہے نا، اپر رائی شائی سارے ہوئی گیا، چھٹے جو راہنے سن چھٹے ہوئی گیا، جو ڈرل پر راہنے سن ڈرل پر رائے لگا، لیکن جنو کوئی نہ خاص نہ فصل نہ بنیاد۔ کیا دس سکنے ہیں باقی۔ ہن مالاں ڈنگراں سا وی کجھ وی نہیں آ تے بندیاں سا وی کجھ وی نہیں آ۔ بالکل، اے گل ہے۔ ذرا کنکاں وی نہیں رہن گیاں تاں پھوٹ وی کونی ہے، جے ڈنگر اتھے بندہ چھوڑا تاں اوہ وی کھانا۔ اپر کرتا ہوا تو کیا کجھ ہوسی، مال واسطے بچارے کیا کرسی، مال اپر سارا علاقہ رائی ہوڑیا لوکاں، یا کسی دندے دندے رہنے سے وی لوکاں فصل رائی ہوڑیا تے مال لوکاں سارے بنی ہوڑیا تے مال واسطے ہن چارہ بہت مشکل ہوئی گیا۔ چلو اللہ مالک، اللہ خیر کرسی، 15-20 دن تو بعد انشاءاللہ ادھر سسٹم ٹھیک ہو جاسی۔ او پار جیہڑا ڈیرا ہے، او وی پانی نے اندر اچھنا سی ہے؟ جیہڑا ڈیرا سی، او دیکھے لی دسنا پیا نا پانی۔ اس جگہ تک پانی کھلتا سی ادھر، اے جگہ سارا پانی کھلتا سی، او بند نال پانی کھلتا سی۔ تو پانی لتھا ہے، پہلے مالاں ڈیرا سی، انہاں بچارے کی تکلیف ہوئی گیا سی، او اپر مال کھنی گئے سن۔ ہن چلو پانی لتھا تے بچارے واپس آئی گئے، او تکھیں مال بدھا ہوئی سی۔ آ کوئی جو مال ڈنگر سے نظر آئی ہے، 15 فٹ کوئی لتھا ہے مال، جی ہاں، پانی۔ تقریباً 15 فٹ، 18، 15، 20 تک پانی لتھا سی۔ تے اے روڈ وی بلاک ہوئی گئی سی، اوتھا اپرا تک ساری۔ بالکل کوئی پرانا روڈ سی، اس وجہ تے لوک کوئی نہیں خاص گزرنے سن تے بلاک ہی ہوئی گیا سی۔ چلو، جنہاں کم کاج ہونا سن، جانے اچھنے سن، لیکن اے بلاک ہوئی گیا سی نا جی۔ تو ہن اللہ کیتا واپس فیر کھلنا پیا۔ جی۔ اچھا، کھلیا کونی، کھلنا پیا؟ ہالے کھلنا پیا، او دیکھو نا اگے پانی کھلتا ہویا تھوڑا جیہا۔ او تے کہو جی، پانی کھلتا ہے راستے چ، ظاہر ہے پانی لہسی آ، تاں اس تو بعد آٹھرسی آ، سکسی آ، تاں فیر جائی تاں عوام ارار پار ہوسی آ۔ پاپے نی گل صحیح سی ہے کہ پانی تاں لہنا پیا، پر اتھے رہنا کجھ وی نہیں ہے۔ پانی لہی تاں کتھا سو کتھا پہنچی گیا، پر اے باڑیاں اجے وی نیلیاں ہی آں۔ انہاں نے اندر پانی کھلتا ہویا تاں اے پانی ہور مہینہ سکنا کونی ہے۔ تاں اج پانی بڑیاں چھلاں ماری رہیا ہے، اپنا زور دکھائی رہیا ہے۔ او وی آواز صحیح محسوس ہوئی وی کونی رہی ہے، پر پانی صحیح زوراں چھلاں ماری رہیا تاں اس نی آواز بڑے دورا دورا تک جائی رہی ہے۔ تکی تساں وی آخنے ہوسو کہ میں اس ویلے کراچی نے ساحل سمندر پر آں۔ میں کوئی کراچی نے ساحل سمندر پر کونی آں، میں ڈڈیالی چ آں اور منگلا ڈیم نے کنارے کھلتا واں۔ اج منگلا ڈیم وی بولی رہیا جانیاں جانیاں۔ منگلا ڈیم نا پانی تاں لہی رہیا، پر جانیاں جانیاں وی اے بولی رہیا۔ جس طرح اس طرح پانی سائیڈاں نال ٹکرانا، پتہ لگنا کہ واقعی اے منگلا ڈیم ہے۔ اوئے ہوئے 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 ہوئے۔ اے تساں چیک کرو کہ منگلا ڈیم نا پانی کس زور نال سائیڈاں نال ٹکرائی رہیا اور کس طرح نی آواز پیدا ہوئی رہی ہے۔ پانی تو بنی باڑی چ ہے، پر جسے سائیڈاں نال ٹکرانا تاں اس طرح پانی چھلاں ماری نا تاں اپری باڑی چ آئی رہیا، تاں ادھی باڑی اے وی ڈیمیج ہوئی ہے۔ اے تاں باڑی آلموسٹ ہی سکی گئی سی، پر انہاں چھلاں نی وجہ سوں اے مڑی تے نیلی ہوئی گئی ہے۔ اے تساں چیک کرو کہ کس زور نال اتھا چھلاں بجی رہیاں۔ تے کافی زیادہ اساں اتھا چیک کری رہے کہ عوام اگے جائی رہی آ مچھیاں پوڑنے سا وی۔ منگلا ڈیم وچ تساں نظر گھماؤ نا، توڑو توڑ تساں کی ہر طرف پانی ہی پانی نظر آسی ہے۔ پاپا ہور بھائی مچھی پوڑنے سا جلے یا نہانے سا جلے، اللہ خیر ہی کرے۔ او واپس آئی گئے نے۔ اللہ خیر ہی کرے۔ لگنا نہانے سا جلے پاپا ہور۔ پانی صحیح ٹھڈا ہوسی ہے، ظاہر سردیاں نا موسم ہے، پانی تاں گھر ٹھڈا لگنا تے فیر منگلا ڈیم ہے، اوپن پانی ہے۔ اوئے ہوئے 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 ہوئے۔ اتھوں تساں کی پرانا رائے پور وی نظر آئی رہیا ہوسی آ پیا، جیڑا منگلا ڈیم نے پانیاں سوں باہر نکلتا ہے تازہ تازہ۔ اتھا وی لوک سیٹنگ کری رہے ہوسن، کھٹاں لائی رہے ہوسن، ٹیبل لائی رہے ہوسن۔ ظاہر ہے جسا منگلا ڈیم نا پانی لہیا تاں مڑی سیٹنگ کرنی پینی آ، مہینہ 2 مہینے لگی جانے سیٹنگ کرنے۔ اجاڑنیاں ہک دیہاڑ نہیں لگنی تاں سیٹنگ کرنیاں 2 مہینے لگی جانے۔ منگلا ڈیم نے پانیاں نے اندر تساں کی پانیاں نی ٹینکی نظر آئی رہی ہوسی ہے۔ او وی اجے منگلا ڈیم نے پانیاں نے اندر ڈبی آ، باہر نہیں نکلتی ہے۔ 10 تو 15 فٹ او وی پانیاں نے اندر ہے۔ تاں منگلا ڈیم بالکل جسے ڈیڈ ہوسی نا، تاں اس ویلے اے ٹینکی باہر نکلسی ہے۔ تاں فی الحال اساں کی کوئی حالات اتھا نظر کونی آئی رہے۔ جوں جوں منگلا ڈیم نا پانی نیچا لہی رہیا، تاں توں توں منگلا ڈیم نے اندر جتنیاں چیزاں آئیاں سن، او ہن نکلی رہیاں باہر۔ منگلا ڈیم نا پانی بڑی تیزی نال نیچا لہی رہیا، تقریباً 2 سو 3 فٹ لازمی اے پانی نیچا لہی رہیا۔ تقریباً ہفتہ سو 10 دیہاڑے پہلوں میں اتھا آیا ساں، اس ویلے منگلا ڈیم نا پانی کافی زیادہ دور سی، پر اج جسا میں آیا نا اتھا تاں تقریباً 10 تو 12 فٹ اے پانی لتھ آیا۔ تاں تکی تساں کی اندازہ وی ہونا ہوسی ہے کہ اے منگلا ڈیم نا پانی او اپر ککراں نے بوٹا تک گیا ہوسی ہے۔ لہنا ہن ہی شروع ہویا تاں تکو اے پانی کتھا تک پہنچی گیا، تاں اے ہن میں کل اس طرح اے منگلا ڈیم نا پانی اتھا نہیں ہون گیا، تاں اس تو نچلی باڑی چ ہوسی ہے۔ ماڑی دعا وی اے ہے کہ اے پانی جلد سو جلد لہی جائے تاکہ اتھا نی عوام کنک رائی سکے۔ چلو جانیاں جانیاں اے لوکاں کی رزق تاں دئی جائے، کوئی فائدہ دئی جائے نا۔ انہاں نقصان تاں نہ ہوئے، ظاہر ہے سالاں نی روزی ہے، سالاں نی روزی کلوٹیاں اچ پیسی ہے۔ تاں عوام سال سوکھا گزارسی ہے، تاں اور اس تو بعد آٹے نے ریٹ وی مناسب ہوسن، زیادہ مہنگے نہیں ہون گے۔ ڈیم تاں لہی رہیا پر فیر وی عوام اتھا آئی رہی آ منگلا ڈیم نے کنارے گھومنے تاں پھرنے واسطے اور مچھیاں پوڑنے واسطے۔ اکثر تکیا گیا کہ عوام منگلا ڈیم نے کنارے اسے ویلے اچھنی ہے جس ویلے منگلا ڈیم نا پانی چڑھنا ہونا ہے۔ جسا لہنا ہویا نا، اس ویلے کوئی نہیں اچھنا ہے۔ ظاہر ہے جیڑی ویلیو ہونی نا، او چڑھنے آلی چیزاں نی ہونی ہے، لہنے آلی چیزاں نی ویلیو کوئی نہیں ہونی ہے۔ جسا منگلا ڈیم نا پانی چڑھنا ہونا، اس ویلے تاں ہر کوئی آیا، پر جسا اے لہنا پیا، اس ویلے کوئی نہیں آیا۔ چیزاں نے ریٹ بدھنے ہون، تاں وی سارے لوک دوڑنے، جس ویلے لہنے ہون نا، تاں کوئی ٹینشن نہیں ہے۔ تاں باقی ویکھی کنو منگلا ڈیم نا ویو، لہتے ڈیمے نا۔ جتھے ڈونگیاں جگہ آئیاں نا، اتھا منگلا ڈیم اپنا پانی وی چھوڑنا ہی جانا ہے۔ بیک اسے ویلے ہوسی ہے جس ویلے ٹلائی ہوسی ہے یا میدان ہوسن ہے۔ کافی زیادہ پانی لہی چکیا تے اجا وی کافی زیادہ پانی اس لہنا ہے۔ اے اگے جتنا پانی صحیح نظر آئی رہیا نا، اتھا سارا میرا آ، جتھے رنیاں آئیاں کنکاں، کنکاں نے اساں کی حالات نظر کونی اچھنے، کیونکہ 11واں مہینہ وی آلموسٹ ہی ادھا ہویا ہویا۔ تاں ہور دو چار دیہاڑے گزرے تاں سمجھو مہینہ ختم ہی آ۔ تاں کنک جیڑی رنی، اسا مہینے چ ہی رنی آ، اگلے مہینے تاں کنکاں جوان ہوئیاں ہونیاں، اس ویلے لوک سپرے مارنے ہونے۔ تاں اتھا رسن، فیر انہاں کنکاں کد کیا ہوسی ہے۔ تاں باقی اج نی تساں ویڈیو تکی ہے، یقیناً تساں انجوائے کیتی ہوسی ہے۔ اگر اج نی ویڈیو دوران کسا قسم نی غلطی کیتی ہوئی تاں معاف کریا، تے بہت جلد تساں نی خدمت اک نویں ویڈیو حاضر ہوساں۔ تب تک دیسو اجازت، فی امان اللہ، خدا حافظ۔